Sedikit ini. Halo. Vlog Temu Karya. Oke guys, jangan lupa unsubscribe Beliq-Beliq Ambon. Ndak menus semeton. Ayo. Jangan lupa nih unsubscribe. Eh, dengan kembe je ni. Dengan kembe ni, Mbak. Dengan kembe ni. Hah? Dengan kembe. Dulu, enten sembahyang pemain. Ya, ribut nih ternyata nih. Orang kelompok mau melar mati. Mana sudah balik ke besar, Mas? Balik, balik. Penganten saq ribut ni. Hah? Penganten. Ndeq saq kena ndeq iye penganten, bisa penganten. Itu pengantinnya penonton ya. Kalau dia masih mabuk-mabuk, oleng-oleng tak terkendali maksudnya. Berdendek bawa ya. Anu deh. Jadi mau kepeng mula mau. Saya genti entaq jadi penganten kire-kire. Ndaraq bani deh. Bani madit. Bani side. Yes. Yes. Mbe kamera anu kadu. Banyak terdiam spray ulah bare. Enggak. Spray ulah bare. Spray ulah datang balik. Spray kalau kamera, tukang syuting. Asik vlog asik. Ambil, ambil Inas ya. Kita putar. Asik, asik. Mbe hakangmu. Nah, ni. Langsung terus betul kali. Oke guys, ini raster terbaiknya Irama ini. Nah, mantap. Yang lain lewat. Nggak bisa tertandingi ya namanya. Mbe hakangmu. Oh. Asik ya, ada. Asik. Asal tapi lu nyaman jangan. Hai, arah nu mecan. Biar di Nandi. Lagu asik. Di Nandi. Rat. Biar nama Andi. Maaf. Wahab. Oh. Hai Ayandi. Hah? Hai Ayandi. Assalamualaikum. Jadi vokalis dia nih. Hai hakang bi. Iti ya Ayandi. Hah? Iti ya, arah. Ya, ini. Dan hilu. Arah hakabi. Arah hakabi. Mana? Hai Hanan. Saya. Hah? Saya. Dayat. Beda Dayat. Dah yo yo kakak deh. Kakak je, kakak. Liwat ni Dayat. Liwat ni. Nu kan dia nu. Mbe hakang bi. Hakang hulu. Hembe hiye. Halo hembe. Saya. Halo hayang. Oh. Apa yang ini enggak ada? Ketelik, ketelik tuh. Jadi mantap. Ini adik kita nih juga ini. Oh. Namanya Nopo, Nopo namanya nih. Ini girang merariq deh ini. Hah? Girang merariq. Ya, girang merariq. Astaga. Pire kali wah? Terus jaga sama Ase Putra Buana tau merariq sekali. Malik pindah jok anu, jok to Awen. Merariq malik. Merariq malik. Nah ini juga merariq lagi. Ni, wah ni ni. Kalah menyarin. Makan-makan jok selat tapi ni merariq judul. Iya, iya. Bener deh. Sembek lagi. Sembek. Sembek ke sebuit ke sembek. Ada bakal. Dedare kocet ceredeh salam kocok dede keribu. Saya nih. Waalaikumsalam. Dedare kocet ceredeh saya nono. Hah? Apa? Dedare kocet ceredeh hara. Dedare kocet ceredeh, mungkin dari Kuta ya. Kalau nggak salah. Tapi kebanyakan fans saya sekarang di Kuta. Sumbawa. Saya artis Sumbawa saya. Balong saya Samawa. Insya Allah nanti kita tanggal 23 kita OTW Sumbawa lagi. Jalan-jalan. Megang Toro. Oh, jam lalu sih dende. Lalu Lembeh dah, Labangka deh. Labangka. Oh. Tapi nggak tahu Labangka mbe jage. Oke. Kita pindah dulu. Jak kembe ni. Oh, payu ni, lo nyongkol jadi ni. Lawan joloq, oh, ni kan kena ni ya, lawan joloq, lawan joloq. Wah, oleh dia ke berak lalu. Edaq, edaq, no arah. Edaq. Anak aku pada bawa oleh ke sana orang. Balik gua, balik kan. Ngono enak terbalik itu ya. Balik kanan tahun ngomong kiri. Balik kan, balik, balik. Oh, gitar, gitar. Go, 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 go. Balik. Au, dia nak dekat. Edaq, edaq, edaq. Aman, ya. Edaq. Aman, aman, aman. Aman, aman. Ini Sukarara. Kita lagi di Sukarara, Sukarara. Lagi kerja-kerja, Puan, nih. Apa hawemu? Hincu, hincu. Hancur hincu. Eh, penonton. Hah? Ini teman-teman ya? Janji apa, Ra? Lego besi dia nih. Henggi. Ini peyek. Peyek nih. Ni, jage kembe arah ni. Ini jangan kena hincu. No, hai, ni dedare kocet ceredeh, menyes. Mana itu iya, kok, endah. Kocet, kocet ceredeh ni. Kocet ceredeh. Kocet ceredeh, salam ya. Kita berdua, salam. Mulai ada tahu. Mana, mana, mana? Mana? Mana sampai tadi? Kau ke? Bahaya. Oh, Yul, masih leq anu aku, masih leq masjid, masjid. Oh, leq santren toq. Suara asih. Payu jarin. Hah? Ayo. Ternyata lain pengantin. Oh, pisan baru no. Kayak jadi pengantin. Berarti pisan baru. Siap, siap. Siap, siap. Alur timbaq. Neq tulak mai jok te ni. Pak Dayat. Hah? Tulak. Oh, kok sasugul? Ada taman. Aman terus. Mang, udah, Mang. Hai. Kasih tahu. Eh, hujan, weder. Kuat. Hujan, weder. Mbe ni, nyongkol kan ni. Oh iya, Bang, sholat. Ndeq tulak bareh, ndeq datang bareh, anu. Astaga, aku ya penjaga nane nya. Kedangan guys ini. Takut disiq sawaru no. Takut disiq sawaru no. Nah. Takut aku. Hah? Sisa baru no. Nah, kata saya. Nah, kata saya. Mantap. Tidak usah takut. Ndeq mantap linjaq ngiring ni. Ndeq mantap linjaq ngiring, pokok sasugul lu nin. Tahun lengiring. Ambil. Tuh sakre. Pokok sasugul lu nin baru ni. Sambut ke Temu Karya tuh. Promosi dong, promosi. Ayo, promosi, promosi. Apa nan channel sini? Live, saya live ini. Hah? Nanas, nanas, nanas. Promosi mumpung lagi live nih. Mati nih, guys. Alah, ya, ya. Nanas. Nanas. Hah? Hawdedang, hawdedang. Dulu sono. Ada tuh, Mas. Udah, kamu masukin itu. Betang aja, Pak, dulu sono. Balik, nyongkol ni. Salam ti Pak Lulu ini. Waalaikumsalam. Randy Putra Anggara. Jadi bebalu lemaq Bu Inges, lemaq bait isiq dengan. Cerewet, Ibu, ninja. Gimana ya? Ojek, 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 ojek. Nani, nani, kelapa ngojek. Tante, ya, tante. Pakai yang 10, yuk, coba, anu, nih, dong, Pak. Yuk, coba yang lain. Coba, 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 bukan selalu begawean, ini bayangin doang. Wah, ngojek kore itu lo. Ngojek-ngojek, bebalu lalu jangkung. Inilah sebuah rumah tangga yang selalu bertengkar. Terang lu, mentil lu, lalu boyak, yang sama lain. Ini ya, katakan teman-teman di nyata bisa sosisnya nih. Coba, coba, coba. Hai, ini. Ini rasa cabenya mantap. Yang dari food vlogger. Orang food vlogger. Apa orang lu? Masa nge-review, oh, nge-review, no, oh. Food vlogger. Oh, ndeq tau. Tau udah nge-review? Ndeq tau balik. Eh, aku kan tahu. Iya, saya. Ditendang, mau ditendang. Mau. Ya Allah. Sana. Datang udah anaknya ini. Anak saya ini malang sekali, Bang, habis sosis saya ini. Oke, kita stop dulu. Stop, stop. Kita stop dulu. Ayo. Live baru nih, stop, stop. Nanti dilanjutkan.